Bon maꞈ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 30, bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ heˆ k'o, hkeu ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la leh, nawˬ hui lehˬ shu mvuhˇ miˬ lo hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ nawˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui leh nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ haˍ kaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ hk'aw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ leh, nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, vuiˇ jaˇ ve mvuhˇ miˬ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ shaw hpoˆ leh, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui chehˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ veu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ hui htaꞈ maˇ la uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ peuˉ la tuˬ leh, mvuhˇ miˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui leh nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ peuˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, hkeu ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ canˇ leh, fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ daꞈ la uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ leh ceˇ caˬ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ hui ve ti mi htawˇ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ yawˇ paw sha la piˇ ve hk'e, nawˬ hui htaꞈ htawˇ paw sha la piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ liꞈ dawˇ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ hui yawˇ geh g'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te hpehꞈ tuˬ, a shuˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca yuˬ laˇ tuˬ le tehꞈ, nawˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ coˇ paˉ hpawˇ lo cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te hpehꞈ tuˬ, a shuˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hkanˍ k'ai leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca yuˬ laˇ tuˬ le tehꞈ, nawˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui shiˍ taˍ leh tawˇ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ laˇ? A shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, suh ve htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve k'o, nawˬ hui daꞈ la uiˍ la leh, chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇ miˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui yawˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve k'o, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇdaꞈ iˉ kaˆ lawˬ coˇ paˉ hpawˇ lo cawˬ ve, chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ gu chehˇ ve mvuhˇ miˬ oˇ ve hk'aw, nawˬ hui maw maw g'a chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, suh ve htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ laˇ? Nawˬ hui hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ ngaˬ kuˬ yuˬ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ-oˬ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui leh nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇ miˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo maw maw g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.